ད་དེར་ཅིག་བཅོམ་རོགས། ཁྱེད་ཀྱིས་ཅིག་མཆོད་དང་མཆོད་དང་། མཆོད་དང་། དེ་ཁབ་ཟས་རྒྱབ་དང་ཨ་ནོ། ཁབ་ཟས་ཁོ་དེ། ཨ་ཡང་གོ་ནང་འདུག་ད་ལྟ་ཡང་ག་འགྲོ་འདུག། ཁྱོད་བྱང་། བྱང་ཆུབ་འདི་མི་དེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ། ཚུན་ད། ནི་སུ་ལ་ལ་ལོ། སྐྱབས་གནས་སྟོང་གསུམ་གྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ་བསྐྱེད་པ་ཡིན། བསྐྱེད་པ་ཉམས་པ་མེད་པར་ཐེག་པར་ཤོག། མཆོད་པ་ཡིན་ཟེར་ན་ཡུམ་ཏོག་ཏོ་རྡོ་རྗེ། མེ་ནས་བློ་གྲོས། ཁྱེད་ནི་སྟོན་པ་ཆེན་པོ་རྙིང་པ། རྣམ་རྟོག་པོ་ཏོ་གི་སྐུ་ཚབ། ཁྱེད་ནི་ཨ་བོན་པོ་རྒྱག་དེ་གང་བྱུང་ཚེ་ན་འདི་ཁ་ར་ཤིང་རྟ་གི་ཆུང་དེ་འཛེམ་ཆུང་ལས་ངས་དགའ་པོ་ཤོག། ངས་པོ་ཏོ་དགའ་པོ་ཤོག་དང་། དེ། ཁྱེད་འདི་བྱེད་དགོས། སྐུ་ཡོན་ཏན་མེད་ཙམ་ཞིག་སྐྱབས་ཚུལ་དུ་སྒོ་མོ་ཕྱེ་ཚུལ་ལས་དུ་མོ་ཕུག་གོ་ལེབ་ཡོང་དུ་བསྔོ་བ་བྱེད་དགོས། དེ་སྐོར་ར་ཁོ་ཡོད། མགོ་ལས་སྐྱབས་འགྲོ་དང་མ་དོན་མཇུག་ལས་བསྔོ་བ་དང་མ་བྱེད་རི་དོང་ཞིག་སྐོར་སྐོར་བྱེད། ངན་འགྲོ་ཞེ་སྡང་ལངས་ནས་ནོར་ལས་བཏང་ནས། བྱ་དངོས་ཅི་བཟུམ་ཟེར་དེ་ཞིབ་པོ་ཅིག་རེད། ཨ་འོ་ཁོ་བྱེད། བྱ་དངོས་ཅི་བཟུམ་རྩ་ནས་དྲན་པ་མ་བྱེད། ཕན་ཡོན་ཡོད་ན་དོ་རུང་བླ་མ་རྣམ་པ་ལ་ཞུས། འུ་རི་ལས་ཀྱང་ཁོ་རང་ཏེ་བྱས་ཙང་བྱ་དངོས་ཅི་བཟུམ། མགོ་ལས་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད་ཡན་ལག་བདུན་པ། ཏེ་ཅི་ཤེས་ཁོ་རང་ཡོད་དེ་བསྐྱེད་རིམ་རྫོགས་རིམ། ཟ་ནང་མ་ཟ་ནང་ཕྱི་མའི་སངས་རྒྱས་བཀའ་བསྒོ་དེ། བྱེད་ལས་དེ་བསྔོ་བ། སྨོན་ལམ། ནི་རི་སྨོན་ལམ་རྒྱལ་པོ་བཟང་སྤྱོད་ལྡན་རྒྱུ། ད་དེ་ཁོ་ར་བྱ་དངོས་ཅི་བཟུམ་ཚང་། ཅང་ག་མེད་དེ་ལ་ཁོ་ར་སྒོར་མོ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་དགེ་བ་བཏང་། བྱ་དངོས་ཅི་བཟུམ་མེད་མེད་དེ་ངན་འགྲོ་འཁྲུག་པ་ཤོར་དེ་མ་རེད། དེ་འུ་ཨ་ལས་ཕྱི་མ་བཟང་འཕྲོ་ལ་འགྲོ། ད་དོ་པན་ན་ཁུ་ཆི་མོ་རེད། ཧ་ཅང་ང་ཅང་ནི་ང་ཅང་། དེ་བཞིན་འདུག་ཅེ། ད་མང་པོ་ཁ་བཏང་ཞུ་རྒྱུ་མ་ཅི། ཉི་མ། ཨ་ཆུ་ཡ། 我去拿，我去拿。ཟེར་བའི་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་ནང་ལས་ཕིན་གསུང་རིམ་ལ་མཇལ། ཞེས་ཀྱི་དེ་རི་བྲག་གི་ལྟག་ལ་བཞུགས་ནས་སྐྱིད་པོ་བྱུང་འདུག། ལགས་སོ་རིན་པོ་ཆེ། སྤྱིར་བཏང་ཟེར་བླ་མ་གོང་ཡི་རེད། བླ་མ་རྩ་ཆེན་པོ་རེད། ད་འདི་བླ་མ་དེ་ངའི་མཆེད་གྲོགས་ངའི་རོགས་པོ། ཨོ་ལགས། ངའི་རོགས་པ་ཡིན་ཡ། ཡོན་ཏན་ཁོང་བྱས། ང་ཁོང་དེ་ཚོ། ད་དོ་ཨ་འདི། ཡ། གཞུང་ནས་ལ་ག་སུ་བྱས་ཏེ་ལ་དེ་ཡིན། ཨ་ནི་ཁྱོད་དེ། ཡེ་ཁོ་དེ་བ། ཁོ་དེ་བ་ད་ལོ་ཐུག་སྟེ། དེ་ཁོ་ནི་ཁྱོད་འགྲོ་གོ་ཕེ་ས་ཨ་ཞིག་ནང་ནོ་རེད། ཅོ་ནི་ཨ་ཇོ། Sa cuma, ha? ཨོ་ཡ། ཨ་ཇོ། ད་ལུང་པའི་ཤིང་ཏོག་གོ་དེ། ཤིང་ཏོག་གི་ཐག་གོ་ཨ། ད་ནི་ཚོད་དུ་བ། ད་དེ་མང་པོ་ཟ་ནས་ཡང་གོ་ན་ན་སོང་། Sorry. Thank you. ཞུ་ཞུ། ཐབ་པ་ཐབ། ཐབ་པ་ཨ་ཞུ། ཁྱོད་གཏོང་ཡ་ཐུང་། བྱང་ཆུབ་མཁས་པའི་ཆུང་ཆུང་རེད། ལགས་སོ། རིན་པོ་ཆེ། ད། མང་པོ་གོན་ནས་ཤིང་རྟ་ཁྱོག་གི། ཁ་ས་ད་ནས། ཁ་ལ་བ་ཅག་མེད་ཟ་ཅི་ད་ནས། ཁ་ལ་ཚེ། ཨོ་ཡ། ད་ཞིག་ཅང་ངོ་། ད་ཅི་ཀྱང་། ཨོ་ཡ། ད་ཕེབས། OK ཡ་མུ་ཅི་རེ་ནག། པོ་ ལེ། ཡ་ཟོ་དེ། ཡ་ཡ། ཨོ་ཡ། ཨོ་ཡ་ཡ། ཨ་ས།